Wōnṃaanḷọk bwe juon iien eḷap, ij kōtḷọk iien in im kōṃṃan jikin naan eo. Jete ej kōṇaan im kijooror bwe en roñjake naan in Anij ba amen. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kōn kabbokbok ñan Jisōs ilo Hilo kab ilo Kona. Im ri ṃaanḷọk, im ilo an bar jerkak ujin fiu ilo ankilaan Irooj. Ña ikōṇaan kile aolep eṃṃaan ro rej pād kab ro rej jako ilo jota in rainin. Ikōṇaan kile er ilo jota in. Kaṃṃoolol kōn iien in eṃṃan im opportunity in eṃṃan bwe ña in maroñ in kōnono ñan kōjeañ ilo jota in rainin. Ilo an ejjeḷọk karuṃwijḷọk, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol kōn naan ko rekar waḷọk jota in, ewōr juon men eitan bōk jikin eḷap im enaaj kōṃṃan ilo aelōñ in Big Island in im ej kab first time. Im elōñ rej eṃṃakūt tok āinwōt an rekakeen ba, kaṃṃoolol Anij im eñin men eo jej aikuji. Amen. Bōtab eñin kajjitōk eo aō bwe jouj in jar kōn nañinmej eo ej bōk jikin im elōñ ilo Amerika in im ej jako, im ej jab baj juon men edik, ak juon men eḷap, im ej bōjrak iaḷ in itoitak. Im ñe enaaj bōjrak, im jeḷā ke enaaj bōjrak an kōjeraaṃṃan eo im doulul eo enaaj eṃṃakūt in bōk jikin. Im ikōṇaan bwe jouj im jar kake, jej etetal ippān juon Anij eḷap im juon Anij ekajoor. Im jej barāinwōt kile ke aorōk bwe jen roñjake ta eo kien eo ej ba ñan kōj. Jete ej errā en ba amen. Amen. Im jouj im jar kake, elōñ ḷōmṇak ko im pepe ko, ak pepe an Irooj ke eban oktak. Im jouj im jar kake ñe ro doon Anij renaaj ippān doon im koba ippān doon. Bar jouj im elōkḷọk ippa ñan bok in Jerbal 13 jebta im 22 eoon, eṃṃan aolepen eoon kaṇe. Ak ikōṇaan bwe kōjeañ en wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon ilo bok in Jerbal 13 jebta im ñe ij kōjerbal ukok eo ṃokta an ḷōḷḷap ro iuṃwin kapit an im tōl an Jetōb Kwōjarjar ekar kakōnono er bwe ren jeiki ak bwe ren maroñ in je bok in ilo ukot ilo kajin Ṃajeḷ. Im kaṃṃoolol Anij. Ñe eṃōj aṃ lo bok in Jerbal, im 13 jebta kab eoon, 22 eoon, kaṃṃoolol Anij. 21 ñan 22 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Amen. Ro rej kōjerbal ukok eo ekāāl, jouj im naaj ḷoor eō. Im ña inaaj kōnono ilo 21. Eṃṃan aolepen eoon kaṇe āinwōt aō ba, ak ruo wōt eoon jen wanlaḷtak kake. Ej ba, im tokālik rej kajjitōk juon kiiñ, im Anij ear leḷọk ñan er Saul nejin Kis, juon armej jān bwijin Benjamin, iuṃwin 40 iiō. Im ke eṃōj an joḷọke, ear kautiej Devid bwe en aer kiiñ, im ej kwaḷọk naan in kōnnaan ñan e, im ba, eṃōj aō lo Devid nejin Jesi, armej būruon āinwōt būruō, eo enaaj kōṃṃan ankilaō otemjej. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Inaaj bar riiti. Ej ba, im ke eṃōj an joḷọke, ear kautiej Devid bwe en aer kiiñ, im en kwaḷọk naan in kōnnaan ñan e, im ba, eṃōj aō lo Devid nejin Jesi, armej būruon āinwōt būruō, eo enaaj kōṃṃan ankilaō otemjej. Amen. Kaṃṃoolol Anij jota in rainin, ijaje ta eo kwōj ḷōmṇak kake ak juon in eṃṃaan eo me Anij ekar loe, im ekar ba naan kein, en būruon wōt būruō. Im eñin armej eo Anij ej pukot e. Eñin armej eo Anij ekōṇaan bwe en kōjerkake, im kōṃṃan bwe en wōnṃaanḷọk im tōl eklejia eo an, armej eo en būruon wōt būruon Anij. Amen. Etke jej jab leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Amen. Jen jar. Anij Jemām ej pād ilañ, ededeḷọk aṃ kapit naan eo, ña ij jar bwe kwōn kapit loō im kōjeraaṃṃan eṃṃaan rein rej roñjake. Kōṃṃan bwe aolep naan ko rej itok, ren itok iuṃwin tōl im kapit an Jetōb Kwōjarjar jota in rainin. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj im kakōnono kiiō im revelation in naan ko ñan būruōm im kōmeḷeḷeiki kōn ankilaan Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs, ri-katakin Jetōb Kwōjarjar, ña ij aikuj eok ilo iien in. Koṃṃool wōt ilo etan Jisōs, jemaroñ ke ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij, inaaj bar riiti. Naan ṇe ej ba naan kein, im ke eṃōj aer joḷọk e, ej kōnono kōn Saul. Kōn an kar jab pokake Anij, ej ba naan kein, im eṃōj joḷọk e. Ear kautiej Devid, kiiñ eo kein karuo ilo Israel, bwe en aer kiiñ, im ej kwaḷọk naan in kōnnaan ñan e im ba, eṃōj aō lo Devid nejin Jesi ri Betlehem, armej būruon āinwōt būruō, eo enaaj kōṃṃan ankilaō otemjej. Kaṃṃoolol Anij. Ñe jej ḷōmṇak kōn Kiiñ Devid, ñe jej ḷōmṇak kōn eṃṃaan, ej juon in eṃṃaan. Ñe jej ḷōmṇak kōn iien combine kein an eṃṃaan, juon in eṃṃaan. Elōñ eṃṃaan jenaaj kar katak kake ilo Baibōḷ, ak eñin eṃṃaan eo Irooj ekar bōktok ñan būruō bwe ña in itok im share. Elōñ men ko kōn mour an Devid ak jeban cover aolep er. Bwebwenato in Devid ej juon iaan bwebwenato ko rekāitoktok-limo ilo jerbal in tōl eo an. Amen. Anij ej kōnono naan kein, kōnono ñan Samuel, im ear ba, iar lo Devid en būruon wōt būruō. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Anij ekōṇaan bwe būruon en āinwōt būruon. Jota in rainin, jenaaj itok bwe jen lale kōn mour an Devid. Kaṃṃoolol Irooj. Armej en būruon wōt būruon Anij, eo enaaj kōṃṃan ankilaan otemjeḷọk. Ankilaan ej meḷeḷein kōṇaan eo an Anij. Amen. Kōṃṃane kōṇaan eo an Anij. Amen. Ankilaan Anij, im Jisōs ear ba, en jab ankilaō, en jab kōṇaan eo aō, en jab ḷōmṇak eo aō, en jab ta eo ij ba, en jab ta eo ij kōṃṃane, ak en ankilaṃ, Anij. Amen. Eñin kōṇaan eo an Anij. Ekōṇaan bwe en ilo ḷōmṇak otemjej. Jisōs ear ba, iar itok jān Jema, jab bwe in kōṃanṃan ankilaō, ak in kōṃanṃan ankilaan eo ekar jilkintok eō. Devid, jej katak kake ilo jota in rainin. Armej en būruon wōt būruon Anij. Im Anij ekōṇaan eṃṃaan ro, bwe ren būruon wōt būruon Anij. Juon in waanjoñak eṃṃan kōn mour an Devid. Hallelujah. Ñe jej ḷōmṇak kōn Devid, juon ri-lale sheep. Juon eo me ej pād ilo toḷ ko, ilo koṃlaḷ ko, im ilo meḷaaj bwe en naajdik sheep iien otemjej. Juon jerbal ettā. Raar jab ḷōmṇak kake. Jinen im jemān ekar jab ḷōmṇak kake. Brother ro jein raar jab ḷōmṇak kake. Ak kaṃṃoolol Anij. Anij ekar ḷōmṇak kake. Amen. Im Anij ekar ḷōmṇak kake. Anij ekar pepe eok. Anij ekar kūr eok im ekar kāālōt eok. Ṃokta jān arro pād ilo laḷ in, Anij ekar reitok im ekar lo eok ñan epepen in. Āinwōt juon eṃṃaan, bwe ejeḷā ke kwe im ña, kōjro naaj kōṃṃan ankilaan Anij. Amen. Ñe jej ḷōmṇak kōn David, juon ri lale sheep. Juon eo me Baibōḷ ej ba naan kein, ekar lale sheep ko an ilo meḷaaj. Ñe jej ḷōmṇak kōn David, ear jaje ta eo enaaj waḷọk ñan e. Ekar jaje kōn ilju eo an. Ak kaṃṃoolol Anij, jemaroñ jaje kōn ilju ko an, ak ewōr an Anij pepe ñan mour ko an. David ekar juon armej eo ekar lale sheep. Bwe en itok bwe en lale ro nejin Israel. Bwe en tōl er. Im ri jeje Sam eo, 23 Sam, Jeova ej Jabōt, ij jamin aikuj. Ekar jeḷā ke jerbal an Jabōt ej naajdik sheep ko. Im ejeḷā wāween kōjparok sheep ko. Ejeḷā wāween bōktok er. Ejeḷā wāween lọmọọren er. Im Anij ekar jeḷā ke enaaj jeḷā wāween tōl ro nejin Israel. Anij ej pukot juon eṃṃaan en būruon wōt būruon. Ewōr jete ej errā en ba amen. Indeed. Ñe jej ḷōmṇak kōn David, jej ḷōmṇak kōn juon ri kōjañjañ, juon ri nōbar. Ilo toḷ ko im ilo meḷaaj ko ilo an lale sheep, ekōn pikūr kōjañjañ eo nejin, arp eo nejin, im ekōn al, al ko in wanlōñḷọk ko ñan Jerusalem, im al ko ekar al kaki, im ekar pikūr kōjañjañ eo nejin, im juon iien, jetōb nana eo jān King Saul, ekar eṃṃakūt jāne. Ñe jej ḷōmṇak kōn David, juon ri nōbar, juon armej eo ekar jeḷā nōbar Irooj. Im ijin ekar kōnono naan kein ilo 150 Sam 6 eoon, men otemjej eo raar menono, ren nōbar Jeova, koṃwin nōbar Jeova. Ekar jeḷā unin an nōbar Anij kōn men otemjej. Ke ej juon Anij ejjeḷọk ijellọkun, unin an nōbar e im al ñan e. Ejjeḷọk ijellọkun Anij eo ad. Jete ej errā en ba amen? Juon ri kōjañjañ. Baibōḷ ej ba juon ri kōjañjañ ekar kōjañjañ. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Juon armej eo ekar jeḷā kōjañ arp eo nejin im pikūr kōjañjañ eo nejin. Ekar jeḷā aorōkin nōbar. Ekar jeḷā aorōkin al. Ñe jej al, ej bōkḷọk ememeḷọkjeṇ ko ad, im ej bōkḷọk būroṃōj ko ad, im ej bōkḷọk men ko reddo, im ej bōkḷọk problem ko ad. Ñe jej al ñan Anij. Baibōḷ ej ba ekar juon ri nōbar. Tōptōp in bujen eo ekar itok, Baibōḷ ej ba David ekar utūk liboror eo an. Ej juon men in kajjōjō ñan juon kiiñ, ñe rej likūt liboror ko aer, im crown ko aer, ak David ekar utūki im ekar eb iṃaan tōptōp in bujen eo. Im lio ippān Maikel ekar ba, David ej bar kakōl ñan kōrā in Israel. Ak David ekar jeḷā kōn ke ej men in, ekar pād ilo meḷaaj. Ej ṃōttan mour eo an. Im enaaj ṃōttan mour ko ad. Eṃṃaan eo būruon wōt būruon Anij. Aikuj in jeḷā nōbar Irooj. Aikuj in jeḷā al ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr jete ej errā en ba amen? Ñe jej ḷōmṇak kōn David, jej ḷōmṇak kōn juon kiiñ. Juon kiiñ ewōr kajoor maroñ ippān. Ak Baibōḷ ej ba naan kein, jabdewōt iien ṇe David ej itok bwe en jelṃae juon men, ej pukot Anij. Ewōr men in. Jet iien ṇe jej pād ilo title im position ko ad, jej meḷọkḷọk ke Anij eo ekar likūt kōj. Ak David en būruon wōt būruon Anij, āinwōt juon kiiñ, ṃokta jān an ilọk ñan kōṃṃan juon men, ekar pukot Anij. Amen ke? Ñe jej ḷōmṇak kōn David ej juon kiiñ. Im juon kiiñ ewōr kajoor maroñ ippān. Juon kiiñ ebuñ peḷọk kōn jeraaṃṃan. Juon kiiñ elōñ men otemjej ipeḷaakin. Ñe jej ḷōmṇak kōn David, āinwōt juon eṃṃaan. Amen ke? Amen. Ñe jej ḷōmṇak kōn David, āinwōt juon tariṇae. Ejeḷā rej ḷōmṇak kōn tariṇae. Ekar ṃan Goliat im Goliat ekar mej. Ekar ṃan ri kōjdat ro im ri kōjdat ro ekar mej. Ñe jej ḷōmṇak kōn King David, ñe jej ḷōmṇak kōn David, juon eṃṃaan. Ejeḷā rej ḷōmṇak kōn tariṇae. Kaṃṃoolol Irooj. Ñe jej ḷōmṇak kōn aolepen men kein, David ekar. Kaṃṃoolol Anij. David, āinwōt kwe kab āinwōt ña. Ejjeḷọk oktak David jān kwe kab ña. Ewōr men in. Ewōr jete ej errā en ba amen? Amen. David en āinwōt kwe kab ña. David ej men otemjej ilo mour eo an, ebuñ peḷọk elōñ men ekar kōṃṃani, jekar kōllaajraki, ejabwe ad iien, ak David ekar āinwōt kwe im ña, wanlōñ, wanlaḷ, ilo mour in jetōb. Ekar āinwōt kwe kab ña. Ṃōjṇọ, ewōr an ṃōjṇọ. Im kōjeañ itok im ba, David ewōr an ṃōjṇọ. Ak men eo eṃṃan ilo mour an David. Anij ekar kallimjeke jān bok in Samuel, 1 Samuel, 16 jebta, im 6 kab 7 eoon. Kwōnaaj jepḷaak im riiti, ñe ewōr aṃ iien. Ak Anij ekar kallimjek David, im ekar ba ñan Samuel, kwōn jab kallimjek likin armej. Bwe ña Jeova ij kallimjek būruon armej. David, Anij ekar loe, men eo eṃṃan in, ke enaaj kōṃṃan ankilaan. Meñe David ej wanlōñ wanlaḷ, āinwōt kōj, jej wanlōñ wanlaḷ. Ak kaṃṃoolol Anij. Jej aikuj kōṃṃan ankilaan Irooj. Amen ke? Amen. Meñe ewōr an likjab. Ak David ewōr an likjab. Ak ekar kōṃṃan ankilaan. Pād otem kōṃṃan ankilaan Irooj. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ilo jota in rainin, ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen? Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan bwe jen itok bwe jen lale jet men ko ilo mour an David. Im ej kwaḷọk ke David ekar juon kiiñ, David ekar kāāl, ak men in ittino ko ilo mour an David. 127 Sam, 1 eoon, ekar lo ṃool in, ke eḷaññe Jeova ejjab kalōke, innām ro rej jerbal, rej jerbal pata. Eḷaññe Jeova ejjab kōjparoke, innām ri-kkōl ej ekkōl pata. Ta meḷeḷein aō kōnono kake? David ekar likūt Anij ṃoktata. Ṃool men in. Men in ittino eo ilo mour an David. Āinwōt ke kōjro. Āinwōt jete eṃṃaan. Jeban family, jeban eklejia, ḷōmṇak in jerbal eo, Anij ekar kūri. David, Anij ekar kūri bwe en juon king, bwe en juon priest, im bwe en juon rikanaan. David ej triple anointing. Anij ekar kāālōt e bwe en jab kiiñ wōt ak juon eo ej roñjake jān ainikien Anij. Amen. David ekar barāinwōt juon rikanaan. Kaṃṃoolol Anij. David, King David. Āinwōt ke kōj. Meñe ewōr ṃōjṇọ ilo mour eo an, āinwōt kwe im ña, men in ittino eo ilo mour an David. Nōṃba juon, 127 Sam. Eḷaññe Jeova ejjab kalōk ṃweo, ro rej jerbal rej jerbal pata. Im eḷaññe Jeova ejjab kōjparok iṃōn kweilọk eo, ri-kkōl ej ekkōl pata. Ta meḷeḷein? David ekar jeḷā ke ñe ejako Anij, eban wōr tōprak. Ñe ejako Anij, eban wōr tōprak. Kwaar jeḷā ke ilo mour an David, jibboñ, raelep kab jota, David ej itok iṃaan mejān Anij. Baibōḷ ej ba ilo jibboñ, raelep, jota, kōjro naaj itok im uñūr eoon kein. Ak David ekar kile ke eban, ej aikuj atartar ippān Anij. Eṃṃaan ro, atartar ippān Anij. Ilo 2020, en Anij ṃoktata ilo department in. Kōttōpar ko an, ña ij jeḷā ke ewōr kōttōpar ko ad. Ewōr kōttōpar ko an family. Ewōr kōttōpar ko an eklejia. Ewōr kōttōpar ko an jikin jerbal eo ad. Jej aikuj jar ñan Irooj im naan ta eo Irooj ej ba. Priority eo ṃoktata ñan Irooj. Amen ke? Amen. Kaṃṃoolol Anij. Anij ṃoktata. Family eo tok ālik. Im eklejia eo tok ālik, im ro jerad im ṃōttad āliktata. Jet iien jej ba Anij innām eklejia. Im likūt family bwe en third priority. Im bar ilo jeje ko rekwōjarjar, doulul eo eḷap im erūtto ej doulul eo an family. Im Anij ear kōṇaan bwe en e ṃoktata. Jete ej errā en ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr kōttōpar ko an David. Ewōr ḷōmṇak ko an David. Men eo eṃṃan, men in ittino eo ilo mour an David. Ñe ej itok ñan Anij, ej Anij ṃoktata. Hallelujah. Amen. Ej itok im nōbar Anij iṃaan tōptōpin bujen an Irooj. Tōptōpin bujen eo, ijo ao eo an Irooj ej pād ie. Ijo kapit eo ej pād ie. Ijo Anij ej pād. Im ñe Anij ej pād. Amen. Joḷọk bōd bwe stage eo ippa ilo ajri ḷọk e jimeañ. Iien kar tōtōrọmrọm iien. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ṃōṇōṇō en ba amen. Amen. Men eo ṃoktata David ekar likūt ṃoktata Anij. Anij ṃoktata ilo 2020. Ilo aolep men otemjej, ilo kōttōpar ko ad, aikuj Anij. Ewōr kōttōpar an department in an eṃṃaan. Jej aikuji Anij. Ewi wāween, rūkaki? David ekar bar jeje naan in ilo Sam. Ekar kōnono naan in im ear ba, ilo raantak, inaaj kajiṃwe aō jar. David ekar jab men eḷap jān Irooj. Ear itok im bōk kapilōk in. Kōjeañ itok im uñūri aolep men kein. Ak kaṃṃoolol Anij. Men eo ṃoktata ilo mour, men in ittino eo, David ekar juon armej in kepaak Anij. Department in an eṃṃaan, president im officer ro ṃōttan im aolep rūkaki ro, jej aikuj pukot Anij. Amen. Ña ikar roñjake an rūkaki in ba, kwōjeḷā ṃōṃaan maroñroñ. Aet, ñe ejako Anij ṃoktata. Amen. Jej aikuji Anij. Amen. Rūkaki, eṃōj aō ukeḷọk ñan eṃōj. Kaṃṃoolol Irooj. Jej aikuj itok ilo jar im ba, Irooj, department in an eṃṃaan ej ṃōṃaan maroñroñ. Ña ij jab kōjool ta eo rūkaki eo ar ba. Eṃool naan in. Eṃṃaan ro ej kōjeañ, ej ḷoñtan jerbal eo. Ñe eban kōjeañ, eban jerbal ko. Jete ej errā? Amen. Im jej aikuji, point eo aō, department in eaikuj in pukot Anij. Amen. Rūkaki in ekar bar uñūri ke jej aikuj kālōñḷọk ñan bar juon level. Ñe jej wanlōñtak ilo juon level, jej etetal ilo men ko rettino an Anij. Amen. Anij ekōṇaan bōk kōj, ekōṇaan bōk eṃṃaan ro, bwe ekōṇaan etetal iturin. Iṃaan kilaan. Amen ke? Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj ilo jota in. Jete ej ṃōṇōṇō bwe ej roñjake en ba amen. Amen. Anij ṃoktata ilo 2010 ilo department in an eṃṃaan. Bwe en innām jerbal eo arro, bwe en wōnṃaanḷọk jerbal eo arro, Anij ṃoktata. Nehemiah. Bwebwenato in Nehemiah, kwōjeḷā bwebwenato in Nehemiah. Ekar pukot Anij. Amen. Enaaj wōr men in kabbweer ko renaaj waḷọk, im renaaj jiroñ e. Enaaj wōr pepe ko renaaj wanlōñtak, im koṃ naaj ire kaki. Enaaj wōr men ko reppen renaaj waḷọk. Ṇae doulul kein, ṇae men kein reitōn jutak. Ak kaṃṃoolol Anij. Nehemiah ear bar kepaak Anij. Amen. Wōn men in. Amen ke? Amen. Uwaak eo. Nehemiah ekar kōjenolọk rūtto ro, kōjenolọk ri-jerbal ro, kōjenolọk ro jet, im Baibōḷ ej ba, ṃade ilo peier, im kein jerbal ko ilo peier eo jet. Ear kepaak Anij, ear pukot Anij. Jilu armej ro rekar itok ñan ippān, ri-mālōtlōt ro, ṃōttan Sanballat im Tobiah. Jej aikuj throw out. Jej aikuj joḷọk er jān lowaan eklejia. Tobiah kab Sanballat. Rej bōktok naan in kabbweer. O, eban tōprak. O, eban. Rikaki eban. Tikōn eban. Ak kwōjeḷā ñe jej itok ñan Anij, emaroñ kōṃṃan men otemjej. Wōn men in. Jej aikuj errā ippān doon. Jej aikuj pukot e im lale ta eo ej ba. Rikaki ro, rej aikuj pukot e im lale ta eo ej ba. Wōn men in. Aikuj ḷapḷọk ad etetal ippān Anij. Wōn men in. Bwe kōṇaan kōttōpar men in en wōnṃaanḷọk, ej jino ippān pastor. Amen. Wōn men in. Baibōḷ ej ba, David ekar jeḷā ṃool in ilo 133 Sam. Ej āinwōt wōil eo toor jān bōran Aron, toor ñan kwōdeak, ñan tōrerein nuknuk ko an. Kapit eo an ej jino ilo bar eo im en wanlaḷtak. Ta eo ña ij kajjioñ kōnono kake, Nehemiah ear jeḷā kōn Anij eo an. Ekar pukot Anij, eḷak jeḷā ke ej wōr an jerbal eo. Ear jab pukot bar juon eṃṃaan ejeḷā rebel in tariṇae. Amen. Ear jab pukot eṃṃaan eo ejeḷā kameḷ ñan kalōke. Ekar ṃoktata pukot Anij. Amen. Amen. Jej aikuj pukot Anij bwe en kalōk ānbwin eo an Kraist. Amen. Amen ke? Amen. Eṃṃaan. Ej ḷōmṇak kōn e, eṃṃaan, juon in eṃṃaan kōn men in ittino eo an. Men in ittino eo ilo mour an. Ekar pukot Anij ṃoktata. Amen ke? Ekar likūt Anij ilo mour eo an. Kaṃṃoolol Irooj ilo jota in. Jete ej ṃōṇōṇō jota in en ba, amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ilo an likūt Anij ekar jeḷā kautiej Anij, nōbar Anij im ekar jeḷā men in ittino eo. Bwe Anij en etetal ippān im bwe Anij en itoktak ippān. Im bwe Anij en pād ilo jerbal in tōl eo an, ekar aikuj in pikūr aje eo nejin. Pikūr kōjañjañ eo nejin. Im nōbar Anij. Anij eṃṃan. Amen. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Ilo an likūt Anij ṃoktata, ekar juon armej in nebar im kabuñ ñan Anij. Men eo kein karuo ilo mour an Devid, juon eṃṃaan, ekar juon armej ettā būruon. Ṃool men in. Lale ṃōk ilo bok in Jemes, 4 jebta 6 eoon. Jouj im lale bok in Jemes, 4 jebta kab 6 eoon. Ta ṇe Jemes ej ba? Ta ṇe ri jilōk ak rikaki Jemes ej ba? Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Ta ṇe Jemes ej ba ilo 4 jebta kab 6 eoon? 4 jebta kab 6 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Amen. Ro rej kōjerbal ukok eo ekāāl, kōnono kiiō. Ej leḷọk jouj ñan eo ettā. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ej leḷọk jouj ñan eo ettā. Kaṃṃoolol Irooj ilo jota in rainin. Men eo kein karuo ilo mour an King David, ekar juon eṃṃaan ettā būruon. Ṃool men in. Ak ej letok jouj eḷapḷọk, kōn men in jeje ej ba, ak kōn men in jeje ej ba, Anij ej juṃae ro eutiej būrueir, ak ej juṃae ro ri juwa, ak ej leḷọk jouj ñan ro ettā būrueir. Devid ekar juon eṃṃaan ettā. Etke, brother? Eḷak juon ri ettā, enaaj juon armej ejeḷā roñjake. Ṃool men in. Juon armej ejeḷā roñjake Anij. Ak juon armej ejeḷā roñjake. Juon armej ettā būruon, enaaj juon armej enaaj jeḷā roñjake. Juon ri utiej bōro eban kōṇaan roñjake. Ṃool men in. Naan in kapilōk im naan in katak. Kaṃṃoolol Anij. Ñe kwōnaaj lale ilo Jabōn Kōnnaan, 4 jebta kab 1 eoon, ej ba, kwōn roñjake naan in katak. Im juon armej eutiej būruon eban jeḷā roñjake. Enaaj deḷọñ ijo im diwōj ijo. Devid, men in ittino eo ilo mour an Devid, juon iaer, juon eṃṃaan ettā būruon. Im Baibōḷ ej ba, Anij ear ba, e būruon wōt būruō. Kwōjeḷā ej etke? Ekar roñjake ke Saul ekar juon kiiñ Anij ekar kapiti. Im Baibōḷ ej ba naan kein, ear jab uñūr Saul. Kwōjeḷā armej eo ekar ṃan Saul, Devid ekar oktak im ba ren ṃani. Kwōjeḷā unin? Ekar jeḷā roñjake Anij. Juon eṃṃaan ettā būruon ej juon eṃṃaan enaaj roñjake. Jete ej errā in ba amen? Enaaj juon eṃṃaan eo enaaj jeḷā roñjake ta ko rej waḷọk ilo pepe ko, ilo ḷōmṇak ko, ilo men eo eṃōj kapene, enaaj juon armej enaaj jeḷā pokake ta ko pepe ko rej ba. Jete ej errā? Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Kōjeañ kar kōnono ke kōjeañ ṃōṃaan in ḷōmṇak in jerbal eo. Ekwe Devid ekar ettā būruon, im joñan an kar ettā būruon, ekar jeḷā roñjake naan in kapilōk jān rūtto ro. Elder ro. Ekar juon eṃṃaan ear jeḷā pokake. Juon armej ettā būruon, enaaj juon armej eo enaaj jeḷā roñjake im pokake. Jekdọọn rej ba ijeṇ im ijeṇ, ak ñe eṃṃan kwōn pokake ta eo rej ba. Jete ej errā? Amen. Ekwe jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Amen. Rikaki in ekar uñūr kōn Jetro. Jetro. Moses ekar ekajet ro nejin Israel jibboñ ñan boñ, jibboñ ñan boñ. Im Jetro, father-in-law eo an, jemān kōrā ippān Moses, ekar itok im ba, Moses, kwōnaaj pād ilo, eḷap aṃ bōk jerbal ṇe. Kwōmake jān jibboñ ñan boñ. Āinwōt injin, ettōr ḷọk jidik, emake over im ettōr ḷọk im bōḷọk. Ta meḷeḷe in? Rikaki eban kōṃṃan aolep jerbal. Juon eṃṃaan eban kōṃṃani aolep jerbal eo. Jete ej errā? Juon armej ettā būruon, enaaj āinwōt mour an Moses. Moses ekar roñjake kapilōk eo an Jetro. Ilo iien eo ke Jetro ekar ba, kwōnaaj pād ilo, kwōn kāālōt ri tōl ro an tọujin, bukwi im ñoul ko, im kwe Moses kwōn bōk men ko reddo, men ko me case ko me reḷḷap. Im Moses ekar roñjake. Eaorōk bwe jen roñjake doon. Jen pokake doon. Bōk kapilōk jān doon. Jete ej errā? Jete ej errā in ba amen? Amen. Jej aikuj jeḷā roñjake doon. Kwōjeḷā ñe ej kiiō eṃōj, etok im poktak, etok im tōre, ejjeḷọk men eṇ enaaj eṃṃan. Ñe eitok ijo, eitok ijo. Ḷeeṇ ej ba, ḷeo ej ba, ḷeo ej ba. Jej aikuj jeḷā roñjake doon, im pokake ainikien. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Eo jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Kaṃṃoolol Anij, ekar jab juon wōt armej ettā būruon, im ekar jeḷā roñjake, ear bar jeḷā pokake. Kaṃṃoolol Anij. Baibōḷ ej ba, Jisōs. Bok in Pilippai 2 jebta 8 eoon. Baibōḷ ej ba naan kein, eṃool ekar pokake, im pokake ñan mej. Ekar likūt utiej eo an, ña ij riiti ñan kōjeañ ilo jọteen rainin bwe elukkuun eṃṃan. Bok in Pilippai, naan e, ta ṇe ej ba, 2 jebta, im kōn mour an Jisōs, waanjoñak eo eṃṃan tata. Naan e ṃōttan ilo bok in Pilippai, 2 jebta 8 eoon, im ke ear waḷọk im āinwōt armej, ear make kōttāik e, im ear pokake ñan mej, aet mej eo an ioon debwāāl. En būruon wōt būruō. Kōnke ekar juon eṃṃaan in pokake Anij. Ear juon eṃṃaan in roñjake Anij. Im Baibōḷ ej ba, ekar ba, en būruon wōt būruō. Wōn Devid, wōn Devid, āinwōt kwe im ña. Jemaroñ āinwōt Devid. Jete ej errā? Amen. Jemaroñ āinwōt e. Ḷōmṇak kōn Moses, ekar bōk kapilōk eo, ekar roñjake, im pokake, im kōṃṃane. Jisōs. Baibōḷ ej ba naan kein, ear waḷọk im āinwōt armej, ear make kōttāik e. Ekar make kōttāik e. Im ear pokake ñan mej, aet mej eo ioon debwāāl. Ekar kōttāik e ñan Jemed. Im ba ejjab ankilaō, en ankilaaṃ. Wōn Jisōs, kaṃṃoolol Irooj, juon kiiñ. Eṃool bwe Jisōs kiiñ ñan ri Ju. Im men eo kein kajilu, kaṃṃoolol Irooj, juon armej ettā būruon, ekar jeḷā admit e. Ṃool men in. Netan ekar itok, ri kanaan Netan. Ekar itok im ba ewōr juon eṃṃaan juon wōt an jiip, im juon eṃṃaan ebuñ-pāḷọk kōn jiip. Ekar kōnono ñan e, im Devid ear ba, armej in, ekar eddo būruon. Ekar jeḷā ke enana an kōṃṃan ñan armej eo juon wōt an jiip. Im Netan ekar ba, kwe eo Devid. Ṃool men in. Wōt ḷọk ta eo Devid ekar admit e. Im ba ña ibōd. 51 Sam. Amen. Jar in ukeḷọk eo an Devid ṇe. Wōt ḷọk jej aikuj admit e kōj ñan doon. Ṃool. Jej jab perfect, jej jab weeppān. Ṃool men in. Jete ej errā? Amen. Jete ej errā? Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Devid ekar jeḷā admit im submit. Iar jerọwiwi. Im jinō ekar ettaik eō kōn jerọwiwi. Wōn eweeppān? Devid ekar lo ṃool in ke, jān ke ekar pād lọjien, jinen ekar ettaiki kōn jerọwiwi. Im ejjeḷọk juon iaad eweeppān. Ewōr an likjab im ṃōjṇọ ilo Devid. Jej aikuj kile doon im joḷọk an doon bōd. Ṃool men in. Jete ej errā? Amen. Im jej aikuj leḷọk kōj ñan ri tōl eo ad. Kaṃṃoolol Irooj. Jabōn Kōnnaan, 28 jebta. Ña ij riiti ṃokta ñan kōj. Jabōn Kōnnaan, 28 jebta. Im ñe eṃōj ami loe, Jabōn Kōnnaan, 28 jebta. Im 13 eoon, ukok eo ekāāl, 28 jebta. Im 13 eoon. Im ñe eṃōj ami loe, jouj im ba amen. Amen. Riiti ṃōk 13 eoon, kōnono kiiō. Eḷaññe kwōj ṇooj jerọwiwi ko aṃ, kwōj jāmin jeraaṃṃan. Eḷaññe kwōj kwaḷọki im oktak jāni, innām Anij enaaj tūriaṃo kake eok. Devid. Amen. Juon eṃṃaan. Ear jab ṇooje. Amen. Ear jab ba eweeppān. Ear jab ba juon kiiñ. Ear jab ba juon ri tōl. Ak ekar admit e. Ṃool men in. Im eḷaññe jej ṇooj, jenaaj jerata. Eḷaññe jej kwaḷọk, jenaaj jeraaṃṃan. Ewōr jete ej errā? Ṃool men in. Kaṃṃoolol Irooj, men in ij tōmak kein karuo, ak kajilu, ilo mour an Devid, ekar juon eṃṃaan in pukot kapilōk jān Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Eaitok bwebwenato kaṇe. Jekar uñūri eoon kein im ña iban joḷọk eḷap iien kake. Ak kwōnaaj lale ta ṇe Devid ej ba ilo 55 Sam im 16 eoon. Devid ekar jar im kajjitōk kapilōk ippān Anij. Jouj im bar lale ilo Jabōn Kōnnaan 15 jebta, 22 eoon. Jabōn Kōnnaan ukok eo ekāāl. Jabōn Kōnnaan. Kōjeañ ban lukkuun uñūri bwe ña ikar uñūri ilo point nōṃba 2. Ak mour an Devid ṇe. Jete ej roñjake jota in im ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij, en āindein. 22 eoon, ñe eṃōj aṃ loe, ukok eo ekāāl, kōnono kiiō. Kwōn eọroñ naan in kapilōk ko joñan wōt aṃ maroñ, im kwōnaaj jeraaṃṃan. Kwōn roñjake naan in kapilōk. Ejjab kōj ke 100% jej jeḷā men otemjej. Amen. Jej aikuji ro jet. Amen ke? Amen. Jej aikuji ro jet. Kōjeañ ej aikuji doon. Jisōs ekar kōnono ilo Gospel John 15 jebta, 1 im wōnlaḷḷọk, Ña vain eṃool, im Jema ri kallib, eo ejjab pād ilo Ña im Ña ilo e, bukwe āinwōt ra. Im ej ba, koṃ ra, im Jisōs ej vain eo. Im jej aikuji doon. Ewōr jete ej errā? Amen. Jej aikuji doon. Im Paul eḷak kōmeḷeḷeiki, ej ba innām kōj raan doon. Bwe kōj ānbwinnin Kraist. Juon eban ba eṃṃanḷọk jān juon. Jej aikuj bōk kapilōk jān doon. Jej aikuj roñjake doon. Im bōk kapilōk jān doon. Kaṃṃoolol Irooj, bar riiti ṃōk jeṇe, im kōnono jeṇe. Ilo 22 eoon. Kōnono kiiō. Kwōn eọroñ naan in kapilōk ko joñan wōt aṃ maroñ, innām kwōnaaj jeraaṃṃan. Eḷaññe jab, innām kwōnaaj jerata. Devid ekar jeḷā roñjake, pukot kapilōk jān Anij ṃoktata. Kaṃṃoolol Irooj. Im Anij ej uwaak jabdewōt iien emaroñ through kajjojo armej. Emaroñ ri Kristian ak non-Kristian. Joñan an aorōk bwe jen kajjitōk kapilōk ippān Anij. Emaroñ ba, Anij ej ke? Ñe Anij ekar kōjerbal juon donkey, wōn kwe bwe en jab kōjerbal eok? Amen. Jete ej errā? Amen. Armej ro rej pād im rūkaki ilo jikuuḷ, rej jab ri Kristian. Ak ri jikuuḷ rej bōk kapilōk ko aer. Armej eṇ ej jijet ilo position eṇ ilo kien, jemaroñ bōk kapilōk, rej jab ri Kristian. Eaorōk bwe jen jeḷā bōk kapilōk jān Anij. Devid ej ba, wanlōñḷọk ñan toḷ ko, eo erreo būruon im pein ekwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Jej aikuj etal ñan toḷ an Irooj. Amen ke? Amen. Kaṃṃoolol Irooj. 1 Kiiñ 2 jebta im 1 ñan 3 eoon. 1 Kiiñ 2 jebta 1 ñan 3 eoon. Men eo kein keemān ilo mour an Devid, juon eṃṃaan. Ear jab juon eṃṃaan in bōk wōt kapilōk jān Anij, ak ekar juon eṃṃaan in kōjparok naan in Anij. Amen. Eḷaññe enaaj aorōk bwe jen kōjparok naan eo. Ekwe, Anij ej ḷōmṇak. Lale ṃōk jeṇe, ilo 2 jebta 1 ñan 3 eoon, kōnono ṃokta 1. 1 Kiiñ 2 jebta 1 ñan 3 eoon. 1 Kiiñ. 1 Kiiñ. Eṃōj aṃ loe, jouj im ba amen. Amen. Kōnono ṃōk 1 eoon. Ke epaak iien an Devid itōn mej, ear kūr Solomon ḷeo nejin, leḷọk ñan e naan in kapilōk kein an āliktata. Okay. Ear leḷọk naan in kapilōk ñan e āliktata. Men eo kein karuo, eoon 2. Kōnono kiiō. Ke epaak iien an mej, kwōn peran im leḷọk. Eoon 3. Im kwōn kōṃṃane jabdewōt men eo Irooj aṃ Anij enaaj jiroñ eok bwe kwōn kōṃṃane. Kwōn pokake aolep kien ko kab naan in keañ ko an, ko eṃōj jei ilo kien Moses, innām kwōnaaj jeraaṃṃan ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, ilo otemjej kwōj ilọk ñane. Devid ekar kapilōk Solomon ḷeo nejin. Kiiñ eo ekar bōk jikin Kiiñ Devid. Ālikin ear kapilōk e kōn naan kein, im ba kwōn kōjparok e. Im kwōnaaj jeraaṃṃan. Amen. Devid, ñe jej ḷōmṇak kōn Devid, juon eṃṃaan ewōr an ṃōjṇọ āinwōt kwe im ña, ak men in itōn eo ilo mour eo an, bwe Anij en ba en būruon wōt būruō, ekar kōjparok naan eo an Irooj. Amen. Anij ej aikuji juon eṃṃaan ej kōjparok naan in Irooj. Ṃool men in. Naan ko an. Jisōs ear ba ñe koṃij iọkwe eō, koṃ naaj kōjparok kien ko aō. Etan Baibōḷ juon, ilo tōre ko an Baibōḷ, kien, scroll eo, Baibōḷ eo. Anij ear kōnono naan kein, kwōn kōjparoki im pokake, lale naan ko aō. Naan ko an Jeova, aṃ Anij, jab eḷḷọk jāne. Pād wōt, ñe kwōj ḷōmṇak kōn juon eṃṃaan, Kiiñ Devid. Ekar kōjparok naan in Anij. Juon eṃṃaan, būruon wōt būruon an, unin, ekar juon eṃṃaan in kōjparok naan eo. Ta meḷeḷein, rūkaki? Bōk ippa aolepen naan kein ke? Jab. Devid ekar jeḷā mour kake. Amen. Amen ke? Amen. Devid ekar jeḷā mour kōn naan eo an Irooj. Ekar jeḷā etetal ilo naan eo an Anij. Ekar jeḷā pokake naan in Irooj. Anij ekar joḷọk Saul, unin an joḷọk Saul, ekar jab pokake. Im Samuel ekar ba, pokake eṃṃan jān jar. Amen. Pokake eṃṃan jān ad kōṃṃan jerbal ko. Pokake eṃṃan jān ad jar im kabuñ. Amen. Pokake eṃṃan jān jar. Amen. Devid ilo mour eo an, ekar pokake Anij. Meñe ekar likjab, ear jab likjab im kālikḷọk, ekar likjab im kāṃaanḷọk. Im ekar kapilōk Solomon, eaorōk bwe jen kapilōk doon. Naan in Irooj. Ñe kwōj pukot juon eṃṃaan, ñe kwōj kōṇaan juon eṃṃaan āinwōt Anij, būruon wōt būruon Anij, lale mour an Devid, juon eṃṃaan in kōjparok naan ko an. Jisōs ear ba ñe koṃij iọkwe eō, koṃ naaj kōjparok kien ko aō. Jisōs ekar kōnono ilo mour eo an, ekar ba naan kein ilo juon iaan iien ko, ilo mour eo an ke ekar etetal 3 jimettan iiō ilo laḷ in, ekar ba, armej rein rej kabuñ ñan eō kōn tiaer ak būrueer ettoḷọk jān eō. Sunday eo, Monday enana. Ṃool men in. Anij ekōṇaan bwe jen kōjparok kien ko an. Eṃṃan riiti naan in Irooj, eṃṃan katak naan in Irooj, eṃṃan meḷeḷe kōn naan in Irooj, eṃṃan katak kōn naan in Irooj. Ak jej aikuj mour kake, eḷapḷọk an eṃṃan. Amen. Ejjab jeḷā. Ṃool men in. Ejjab roñjake. Ejjab jeḷā kōmeḷeḷeik wōt. Ak jej aikuj mour kake. Juon iaan point ko epen tata ilo mour an ri-Kūrjin, ilo mour an juon armej, ilo mour an juon eṃṃaan, ej pokake. Eṃṃanḷọk pokake Anij, eṃṃan jān pokake armej. Amen. Jete jerā en ba amen? Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Devid ekar juon eṃṃaan ekar kōjparok naan in Irooj. Jabōn Kōnnaan ej ba naan kein, kwōn kōjparok būruōṃ. Kōnke aṃ naan iar likūti ṇa ilo būruō, bwe in jab bōd ṇae eok. Jabōn Kōnnaan ej ba. Im bok in Sam ej ba, aṃ naan iar likūti ṇa ilo būruō. Eḷak likūt ilo būruon, ear mour kake. Ewi wāween an mour? Kōṃṃan bwe en jab jerọwiwi. Kwōjeḷā naan eo, ej kōṃṃan bwe jen jab jerọwiwi ṇae Irooj. Unin ad jerọwiwi ṇae Anij, jet iien jej jab jeḷā ke jej jerọwiwi ṇae Anij. Ak unin ad jerọwiwi, im meḷeḷe ke jej jerọwiwi ṇae Anij, jeje ko. Amen. Naan in Irooj. Jet armej rej jerọwiwi ṇae Anij, kōnke rej jab jeḷā jeje ko. Im ri-jeje Sam eo, Devid ej ba, aṃ naan iar likūt ilo būruō, bwe in jab jerọwiwi ṇae eok. Ear kōjparoke. Wāween an kōjparoke? Kōṃṃan bwe en jab jerọwiwi. Ilo iien eo ekar jerọwiwi, ekar itok ñan Anij, ilo 51 Sam im ba, iar jerọwiwi ṇae eok, ṇae eok wōt. Kwōn jab bōkḷọk aṃ Jetōb Kwōjarjar jān eō. Kwōn karreoik eō bwe in mouj āinwōt snow. Kwōjeḷā etke? Ñe Anij ejako, ejjeḷọk men eṇ jenaaj kōṃṃane. Ñe Anij ejako. Kaṃṃoolol Anij. Maroñ rūkaki eo rej kōṇaan ḷọk aṃ kwaḷọk. Ak ñe jej ḷōmṇak kōn juon naan, eñin. Anij ej pukot juon eṃṃaan būruon wōt Anij. Im ña ke ekkar wōt ñan kōm, kōm iaan rūkaki? Jaab. Devid ekar jab juon rūkaki ilo tōre eo, ekar pād ilo meḷaaj. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete tōmak en ba amen? Timote ej ba naan kein, 2 Timote 3 jebta 13 eoon. Jeje otemjej ej kōnono kōn Baibōḷ eo, naan ko. Rej letok kōn kakūrṃool an Anij. Ej wōr tokjāer ñan katakin, ñan kajiṃwe, ñan kauwe, im ñan kōjeḷāik armej ilo kwōjarjar. Amen. Jeje ko. Devid ekar meḷeḷe naan in, men in itōn eo ilo mour eo an, ekar kōjparok naan eo. Jete ekōṇaan kōjparok naan eo en ba amen? Jouj im riiti, jouj im pokake ta kein ej ba. Ejjab pidodo. Wōn Devid, juon kiiñ, im ekar bar tōl armej ro ilo naan in Irooj, ak ewōr an ṃōjṇọ. Wōn rūkaki rein, rej jab enjeḷ. Devid ejjab enjeḷ, ejjab jetōb. Kōjeañ jej jab jetōb. Ak toon wōt ad pād ilo naan in Irooj, Baibōḷ ej ba naan ko iar kōnono ñan koṃ, rej karreoik koṃ. Jisōs ear ba naan kein. Im naan eo ej karreoik būruod. Ej karreoik ḷōmṇak ko ad. Ej karreoik mour ko ad. Jete ej errā? Kaṃṃoolol Anij. Men eo kein kaḷalem ilo mour an Devid āliktata, im ña ij bōjrak. Elōñ men ko āinwōt aō kar ba ilo mour an Devid. Kaṃṃoolol Anij. Devid ekar juon eṃṃaan. Āliktata. Jete ṃōṇōṇō jọteen in bwe ej pād āliktata en ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Devid ekar juon eṃṃaan in kōpooj ilju. Kwōnaaj riiti ilo 1 Kronikel 22 jebta, 1 ñan 19. Ejjab aō iien kiiō. Ak men in itōn eo ilo bar mour an Devid. Ekar kōpooj ilju. Ewōr ke juon men jej kōpooj? Lale mour an Devid. Ta ṇe Devid ekar kōṃṃane? Ekar bōk jerbal in kiiñ. Iien ṇe Devid eitōn kalōk tempel eo, im Anij ej ba, kwōban kalōke bwe eḷap aṃ kar kōtọọrḷọk bōtōktōk. Im Baibōḷ ej ba eo eṃṃaan ej kotak pein ṇae bōtōktōk ejekkar. Ekar ṃōrō. Im eban kwe Devid, ḷeṇe nejiṃ Solomon, eṇ enaaj kalōk tempel ṇe. Bōtab ta eo Devid ekar kōṃṃane, ekar kōpooje ilju. Amen. Jej aikuj jet eṃṃaan ro rej kōpooje ilju, ewōr wāween rūkaki. Devid ekar jerbal ñan aolepen iiō ko ear mour kake. Ekar juon eṃṃaan in jerbal. Ear jab juon eṃṃaan in pād bajjek, ekar juon eṃṃaan in jerbal. Jete ekōṇaan bwe en dedeḷọk jerbal eo en ba amen? Jisōs ear ba iar itok bwe in kadedeḷọk. Im ejjañin dedeḷọk. Jerbal eo an Jisōs ededeḷọk, jerbal eo kiiō ejjañin. Kwōn juon eṃṃaan in kōpooj ilju. Juon eṃṃaan in kōpooj family eo an ilju. Juon eṃṃaan in kōpooj eklejia ñan ilju. Juon eṃṃaan in kōpooj mour eo an ñan ilju. Amen ke? Amen. Ekar juon eṃṃaan in jerbal. Ear jab kōṃṃan ilo an jerbal. Ekar jerbal im kōpooj ḷeo nejin bwe en kalōk tempel eo. Im jej aikuj kōpooj kōj ñan ilju. Ta eo ilju ej bōktok. Im ear jab juon wōt ri-jerbal. Im ri-karejar. Ak ekar juon eṃṃaan, āinwōt ekar ba ilo minit ko remootḷọk. Ear jab jerbal wōt, ear juon eṃṃaan in tariṇaeiki men ko rekar juṃae e. Enaaj wōr men ko reppen renaaj waḷọk, ak jej aikuj in eṃṃaan in jerbal im tariṇaeiki men ko rej kaapañ jerbal an Irooj. Amen ke? Elōñ men renaaj kaapañ jerbal in aṃ kōpooj ilju. Ak kwōn āinwōt Devid. Ekar juon eṃṃaan in kōpooj ilju ilo an jerbal im tariṇae. Jej jab tariṇae ippān bōtōktōk im kanniōk. Jej tariṇae ippān jetōb. Jej jab kalōk ṃōn jar eo, jej kalōk ṃōn jar eo ilo jetōb. Ia eo, Paul ej ba koṃ tempel an Anij. Amen. Im jetōb an Anij ej jokwe ilo koṃ. Amen. Ña ij bōjrak ijin. Im jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kabbokbok ñan Irooj, Irooj eo ej eṃṃan, jemān bar wōnṃaanḷọk wōt.